भाई साहब, क्या टेम्पू लग रहा है। सारे जहां से अच्छा दोस्त था हमारा, हमारा, क्या तो मस्त आओगे। हाँ। ना, फिर सब हमने कल वीडियो देखोगे। फिर से आ गए हम, और आज हम जा रहे हैं भैंस लेने। ये भाई यूपी जा रहे हैं, क्योंकि जैसा कि हमने पिछले व्लॉग में बताया था, तारते भाई की दो भैंस मर गई थी, तो अब दो नई लेने जा रहे हैं। बहुत पैसा है। आज की अपनी सवारी ये है, और ये भाई साहब, अपने भाई ड्राइवर, आज ये गाड़ी चलाएंगे। एक पीछे बैठा भी दिख रहा है, किधर दिख रहा है? ये बहुत महंगी गाड़ी चल रही है अपनी। गाड़ी बड़ी है। हाँ, बहुत गाड़ी बड़ी है। बहुत जगह है, बहुत जगह है। आज थोड़ी जानकारी आपको भाई देगा भैंसों के बारे में, कि खरीदारी करते वक्त क्या क्या ध्यान देना चाहिए। बहुत, बहुत सारी चीज़ देखनी पड़ेगी। हाँ, तो आज आपको भैंसों से रिलेटेड थोड़ा कंटेंट मिलेगा। वहीं मिलेगा वो जाके। हाँ, जो मिलेगा वहीं मिलेगा, वहीं समझ में नहीं आया क्या बता वहीं देख के बताएंगे प्रॉपर। पलवल पहुंचने वाले हैं हम अपना। द्वारका से गुड़गांव, गुड़गांव से सोहना होते हुए पलवल, अब आगे जाएंगे टप्पल, टप्पल से आगे भाई जट्टारी। टप्पल से आगे जट्टारी, जट्टारी से आगे खैर। जट्टारी से आगे खैर होते हुए अपना उसी के आसपास जगह पे पहुंच जाएंगे, ठिकाने पे पहुंच जाएंगे। लो भाई, बारिश आ चुकी है थोड़ी थोड़ी, आगे उम्मीद है कि फुल तेज बरसेगा। और बारिश के मौसम में लिकड़न का यो ही मज़ा है सबसे बढ़िया। घर से निकलो, थोड़ी दूर चलते ही बरसने लगता है। बाकी आज हमारे गांव में भी हो रही होगी, क्योंकि आज मैं गांव से बाहर हूँ, जैसा कि ये लोग कहते हैं। फोन करो। बूझ ले फोन करके एक बार। पापी आदमी ने तो मैं लेके जान ला रहा हूँ गेल्या। हाँ, हाँ। अब एक हफ्ता भी रहने खा भाई, नाटे छोड़ो। छोड़ दिया। मेरे नाम की तो खवाओ है, मेरे नाम का तो प्रसाद ना बांटेगा तू। तो गांव से खबर आ चुकी है भाई कि वहाँ बहुत तगड़ी बारिश हो रही है। जैसा कि हमने बताया कि मेरे पता नहीं, या यो भी है काल हमारे गांव का। हम दोनों जब बाहर रहे, जब गांव में बरसे ही बरसेगा। तो पलवल क्रॉस कर चुके हैं हम, अब यूपी में एंटर हो चुके हैं और अभी सीएनजी भरवानी थी, तो गड्डी में सीएनजी फुल करवा लेते हैं। उसके बाद आगे का रूट आपको दिखाते रहेंगे, बताते रहेंगे। तो बाकी भाई बने रहें अपने भाई के साथ, सारी जानकारी, फुल जानकारी दी जाएगी। हाँ तो। अबे क्या दिक्कत है? ऊंचा थोड़ी इतना। अरे ईंट वीट लगाई जब ना लगाई मैंने। ट्रैक्टर घर घर खड़े हैं। ट्रैक्टर तो जरूरी है ना। वैसे गाड़ी नहीं है ना ज्यादा। गाड़ी गुड़ी कोई ना रखता। गाड़ी कमा के थोड़ी ना दे रही। हाँ, कमा के तो ट्रैक्टर ही होगा। घर घर इसलिए ट्रैक्टर जरूरी है। ट्रैक्टर, कल्टीवेटर, अपना सारा सामान होना चाहिए। तो हम चल पड़े हैं लोकेशन रेकी करने के लिए कि कितै भैंस चढ़ाई जा सके। अच्छी सी जगह ढूंढ रहे हैं। हाँ, कितै स्लोप मिल जा, ईंटा का टिल्ला मिल जा। हाँ, तो ढूंढ रहे हैं ऐसी कोई जगह जहाँ अपना टेम्पू लग सके बढ़िया तरियां। ये बालकां का ठा लिया जुगाड़। बहुत पुराना जुगाड़ था ये तो। ये मैंने घर में लाकड़ी के बनाए रखे हैं। हाँ, मैं भी धर रहा था एक लाकड़ी का बना के। पता ही लग धरी है मेरी तो एक गुलेल था। खेल लिए। अब जैसे ये किल्ला, इसका 30,000 रुपये एक साल का देते हैं, इसके भी होंगे उसको। तो भैया आप बताएंगे कि भैंसों में क्या देखते हैं सबसे पहले? भैंसों में भाई, सबसे पहले जाते हैं तो उनको ऐसे खाल पकड़ लेते हैं, जैसे ये मोटी चमड़ी का सांड है, ठीक है ना? इससे पता चलता है कि ये खाऊ खाऊ है, कुछ नहीं करेगा। तो ऐसे ही भैंसों का है, पतली चमड़ी होगी तो ज़्यादा दूध की है, मोटी चमड़ी है तो कम दूध की है। हाँ। फिर क्या होता है, थन देखने होते हैं कि चारों थन अलग अलग है, कितना गैप है, कितना नहीं है। जॉइंट हो गए तो वो थोड़ी कम दूध की रहती है। पूँछ देखनी होती है पकड़ के कि पूँछ जहाँ तक हड्डी है वहाँ तक कितना मुड़ रही है अडर के साइज में। तो ये भी एक अच्छी पहचान है। बाकी जिसको शकल सूरत की लेनी है, वो अपने सींग वींग भी देखे। हमारे जैसे को दूध चाहिए, हम तो आंधी, काणी, सींग ऊपर नीचे सब ले लें। पर हम देखते वो सब अपने अपने पे है भाई पड़ेगा, किसी न किसी चाहिए। कंपटीशन लड़ना है, वो सारी चीजें देखता है भाई, सींग देखने हैं, कलर देखना है, ओडी काणी तो नहीं है, चमड़ी, बाल सारे। चमड़ी, बाल, दांत, दूध भी देखे जाते हैं, दो दांत झोटी है, नहीं है। तो ऐसे करके बहुत सारी चीज़ें होती है, जो कि आपको अगली बारी कभी आओगे तब लाइव दिखाऊंगा। जब मैं लाइव खरीदूंगा ना, तब मैं कहा, "भाई, ये देखो।" हाँ, एक दिन मेले में चल लेंगे। एक दिन मेले में चलूंगा, तब दिखाऊंगा। एक बहुत बड़े एक्सपर्ट के साथ जाऊंगा मैं मेले में, अगर बात बनी तो। वो ऐसे छटवाने में दिखाते थोड़ा सा, बारिश में भीग रहा है। बारिश में दिखाऊं इसने, एक टोपली पे बैठा है, यो बैठा। तो फिलहाल रुके हम ढाबे पे रोटी खाण ताईं। ये भाई अपने सारे, होक्का भी है फिलहाल अड़े। जुगाड़ बढ़िया है। बाकी खाण पीण ते याद आई कि पशु लाते समय उनको चारा खिलाना सबसे पहले ज़रूरी है, ताकि टम्पू टम्पू में बैठे तो कोई दिक्कत ना करे। तो हमने तो भाई इनका पानी वानी सब प्या के, अर इब अपनी बारी आ गई है रोटी राटी खाने की। ये पिल्ले। हेलो। होती भी है। थोड़ा टाइम नहाणे का भी जुगाड़ है, बस समय ना, स्नान था तगड़े। हाँ, टाइम बहुत कम है क्योंकि रात लग अपना उल्टा पहुंचना हमने। भाई बहुत दुखी हो रहा है, पर आम था, आम था। हाँ। यो ही तो भाई वो जो छात पे बैठ के आया है ऊपर टम्पू के। आज का व्लॉग भाई फिर यड़े ख़त्म करते हैं। हम पहुंच गए वापस गुड़गांव में और इसके बाद अपना घर चले जाएंगे। उनके दोनों जो धन लेकर आ रहे हैं हम, उनने भाई के खूंटे खांटे पे बंधवा देंगे आराम ते, सही सलामत पहुंचा दिए हैं। गुड़ भी गेरणा उनकै थकान मिटाण ताईं। हाँ, तो भाई, कोई भाई जब भी अपने टम्पू में लेके आओ, सबसे पहलां घर में जाते पाणी प्याओ, गुड़ प्याओ, ताकि थकान दूर होगी भैंसां की। और भाई किसी ने, ये 20 दिन पाछे ब्यावेंगी, खीस खास खानी हो तो भाई आ जियो डेयरी में, ठीक है। सांगवान डेयरी फार्म्स। हाँ, तो आ जियो। चलो मिलते हैं भाई फिर बाद में।